3 कुंटल ने 48 किलो है। काई वो? ए, हुणे काई? हाँ। ए, न्या तो। न्या जो वो तो। कई कई रा, बोलो नी। ए, या सोयाबीन बेच्यायो मु, हो। कई भाव गई? 4000 के भाव दियायो। कतरी वई थी? 3 कुंटल ने 48 किलो। कतरा पैसा आया? ये है 13920 रुपया। ले ये, 3900 रुपया ने 20 रुपया तो सोरा सोरी ने खवाड़िया है मु। वो 10000 काले देगा। ले। ये है नी 3800। एक दान गणी लेना, ने फिर बाद में कहेगा कि थाय मन कतरा दी जाता। वाह, करवा चौथ करवा अतरा पैसा आइया मन। चाला फिर। वाह वो, वाह वो, थी लोगाया घणी शाणी हो। हाथ में पया आया न कई बोली के साला करवा चौथ करवा, साला अभी। चाला। साला कई, सालो फेरी, फिर दन के दन महंगा वई जागा। वाह जी जी, 1500 रुपया तो मारे चढ़ेगा, 1000 रुपया की साड़ी आई जागा और 500 रुपया का छोटो मोटो सामान आई जागा। वाह, तो और बंसीवर में गाड़ी में तेल रेड़ के और कई। एक तो थाकी लोगाया की आदत एक घणी बुरी है, लोगा तो एक साड़ी ने बापड़ा दुकान वाला कन करी देगा पूरो ढंग, ने एक काड़ी के लो भी ये पसंद आ गई मेरे, ये निकाल दो। आपको मतलब समझ लिया, वहाँ गई, ढेर करे ढेर ही तो क्या वहाँ। वाह जजी फेरी, 365 दन में यो एक दन आवे करवा चौथ, कम ती कम पति के पगे तो लागो। अरे भले हरमाती हरमाती भी लागो, पर लागो तो सही। हाँ।